Ухтаса «Кванториумын» том инженер да айтишникъяслӧн 10 команда тышкасьӧны медбуръяс ним вӧсна. Кык лун найӧ петкӧдлӧны тӧдӧмлунъяс робототехника, 3D моделирование да мукӧд техническӧй дисциплинаясын. Технофест мунӧм йылысь Анастасия Михайлова. Ухтаысь да Сыктывкарысь 40 том инженер веськалісны аскиа лунӧ. Эм аппарат, коді эськӧ бергӧдас найӧс бӧр гортас, но колӧ тӧдны код, да сійӧс позяс тӧдмавны заданиеяс вӧчигӧн. Татшӧм подув вылын котыртісны «Техноквест» конкурс. Тані колӧ петкӧдлыны збыль тӧдӧмлунъяс. Формат интересный, мы ушли от стандартных заданий. Ми мынтӧдчим стандартнӧй заданиеясысь, кор челядь локтӧны дасьтысьӧмӧн нин. Тані бура колӧ петкӧдлыны сюсьлун, колӧ тэчны торъя техническӧй аппаратъяс. Конкурслӧн мог — медводдзаӧн тӧдмавны 16 паса лыдпас. Лоӧ кӧкъямыс конкурс, и дзик быдлаын челядьлы колӧ мыйкӧ мӧвпыштны выльӧс. Инженернӧй графика, робототехника, программируйтӧм, моделируйтӧм, 3D печать. Ухта да Сыктывкарысь 10 команда кужӧны наӧн вӧдитчыны. Шуам, квестын ӧти чуйдӧдӧм сюйӧма куб пытшкӧ. Восьтыны позьӧ сӧмын торъя ключӧн, а ключсӧ колӧ вӧчны программаӧн, медым лазер вермис сы серти вундыны. Кое-где у нас спрятаны железные части. Кӧнсюрӧ миян дзебӧма кӧртторъяс, и колӧ тӧдны, кыдзи найӧс перйыны, а магнитыс абу. Челядьлӧн инженернӧй командаяс тэрмасьӧны, мунӧны ӧти станциясянь мӧдӧ, вӧчӧны заданиеяс. Быд команда зільӧ ордйыны мукӧдӧс. Мы успели сделать Ми удитім вӧчны 3D модель, промдизайн вылын, нӧшта тӧдмалім юр жуглан нӧдкыв. Конкурсын 13–17 арӧса челядь. И кутшӧма ӧдйӧ найӧ вӧчӧны став заданиесӧ, тыдовтчӧ, выль технологияяс налы ёна кажитчӧны. Ну, готовы. Читали прям в автобусе, мы в поезде ехали. Ми дасьтысим, лыддьысим. Налы ыстісны примернӧй вариант, кутшӧмджык заданиеяс лоасны квестын, мый ковмас вӧчны станцияяс вылын. А найӧ шуӧны: ми нинӧм ог гӧгӧрвоӧй, но нинӧмтор, вермисны венласьны. Кыдзи быд конкурс, Ухтаын «Техноквест» абу сӧмын ордйысьӧм, но и челядьӧс ыджыд наукалань сибӧдӧм. И вермас лоны, челядьлӧн технопаркын ӧні зільӧны аскиа новаторъяс да изобретательяс. Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.